Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Бидэ мүнөө Буряад Уласай соёлой яаманай сайдай орлогшо Будаев Леонид Борисовичтай ерээд байнабди. Сайн байна. Сайн байна. Леонид Борисович, гээд эгээ түрүүн танһаа асуухада, мүнөө халдабаритай үбшэнэй үедэ соёлой ямар ажал ябуулжа, юу хэжэ, юу һонин болжо байнаб? Мүнөө энэ муу үбшэн ерэхэдэ, энэ коронавирус гээшэмнай манай энэ соёлой ажалнай гээд ехээр муудаа гэжэ хэлэхэ байна. Энэ манай театр, музей, номой сан, библиотекэмнай хуу хаагдаад, хүн оруулхагүй гэжэ, олон хүн суглуулхагүй гэжэ, тиигээд энэ запрет, указ, зарлиг ерээд байна юм. Мартаһаа баһа энэ манай гээд тэрэ учреждениенүүднай тиигэжэ ажалаа хэхэгүй байна. Тиигээд хэхэгүй гэжэ совсем хэхэгүй байнагүй, өөрөө ажал ябуулжа байна юм. Тэрэ онлайн мүнөө болон, онлайн талмай дээрэ гаргана, тэрэ площадка юм дээрэ. Интернет юм соо оруулна тэрэ өөрөө хуушан, түрүүшын жэлэйхи тэрэ спектакль, дуу юм даа, песни юм даа. И шэнээр тэрэ мүнөө энэ жэлэй тэрэ задани байна юм, тэрэ госзадани гэжэ, тэрээгээр тэрэ ажалаа ябуулжа байна. Хуу хаагдаад гэртээ һууна гэжэ тиимэ бэшэ. Абаар нэгэ апрель соо гэртээ хуу, ну, тэрэ бүхы гүрэн тиижэ гэртээ һуугаа юм. Тиимэ байгаа юм, тиигээд майһаа эхилээд тэрэмнай альханаар гээд ажалаа хэжэ эхилээ. Тиигээд тэрэмнай энэ мүнөө гээд энэ сагта, энэ август һарада манай тэрэ учреждениенүүднай хуу ажалдаа гараад, тэрэ репетиционный процесс гээшэ, тэрэ репетици юм даа хуу хэжэ байна. Тэрэ саашаа, ну, может, хэн, сентябрь или октябрь болоно, тэндэмнай, может, бараг болохо юм бэ. Тиигээд нээгдэхэ ааб даа, намар болоходо. Тиихэдэ абаар гээд сразу гээд тэрэ бэлдээгүй гээд нээгдэхэдэнь гээд хүшэр байна юм. Буруу, буруу болохо даа, а? Тиигээд тэрэнээ бэлдэжэ, всё равно надо тэрэ премьера байна, возобновление тэрэ сцен спектакля гэжэ, тэдэнээ мүнөө хуу репетици хэжэ, хуу гараад, тэрэнээ шэжэлдээд, тэрэ манай хуу театрнууднай гээд тэрэ ажалаа хэжэ. Мүнөө тэрэ ехэ премьерэнүүд бии, бурдрам, русский драм, тэрэ оперный театр юмнай. Тэрэмнай тэрэнээ хуу бэлдээд, тиигээд нээгдэхэдэ, намартаа нээгдэхэдэ, тэрэнээ хуу арад зондоо хуу харуулха ёһотой. Тэрэмнай ажалнай тэрэ хүн ехээр суглуулхагүй гэжэ тэрэмнай үлэхэ ааб даа. Но гээд хахадаараа, может, через раз гэжэ тэрэ зрительные места, тэрэ 400 места байшан байхада, тэрэмнай нэгэ 200 оруулаад, тиигээд тэрэмнай ажаллахада хуу тэрэ Роспотребнадзор байна юм, тэрэнэй требованиеэр тэрэ масочный режим, тэрэ термометрия, вентиляци гэжэ, тэрэ хуу тэрэ обеззараживатель воздуха, тэрэ хуу соо требовани хуу байна. Тэрэмнай мүнөө тэрэниие хуу бэлдэжэ байнабди. Альханаар тэрэ тоол мүнгыемнай толожо, тэрэ оснащениемнай хэжэ байнабди. Тэрэмнай, энэ үбшэмнай гээд һаяар гээд болихогүй гэжэ һанана юм. Тиигээд саашаа гээд тиимэ режимээр ажалаа хэхэ ёһотой болонобди. Тиигээд мүнөө тэрэ музейнай нээгдээд байна. Тоже олон хүн суглуулхагүй гэлдэнэ, тэрэ дээгүүрнь зарлиг, указ юумээр. Тиихэдэ эдэмнай багаһаань, багаһаань хүн дээрэ тэрэ музейнай оруулхада нэгэ табан, арбаад хүнөөр оруулаа, ехэ экскурси юумэ хэнгүйгөөр, тиигээд хуу тэрэ осоогоо тэрэ дистанция, тэрэ полтора метра гэжэ, метр хахад гэжэ, бэе бэедээ няалдахагүй гэжэ, тиимэ маска юумэ үмдөөд, тэрэмнай ябажа байна, хүн ябадаг болоо. Энэ этнографический музей байна, тэрэмнай газаа юутэй территория, живой уголок байна, тэрэ зоопарк, тэрэмнай бараг, тэрэ ажалаа һайнаар эхилээ, тэрэ хүн ябадаг, энэ нажарта һайнаар хүн ябана. Тиигээд тэрэ хабарта муудаһан тэрэ доход юумэн тиигээд альханаар тэрэ гэдэргээ һэргэжэ эхилээ. Һэргэжэ эхилээд байна. Тиигээд энэ номой сан байна, библиотекэнүүднай, тэрэмнай тоже нээгдээд байна. Тиигээд тэрэ читальный зал гээшэ хүн һуухагүй гэжэ запрет байна. Выдача, номоо үгэхэдэ тэрэмнай болоод байна. Ошоод гэртээ абаашана, гэртээ абаашана, гэдэргээнь асарна, тэрэ полный режим, тэрэ нээгдээд байна. Ганса тэрэ асарһан номоо тоже требованиеэр тэрэ нэгэ изолятор гэжэ требовани бии. Тэрэ хүн номоо бариад асархада, тэрэниие так, тэрэ перчаткаар бариад, тэрэ нэгэ отдельный обсерватор гэжэ, для номой обсерватор гэжэ бии. Хүн обсерватор соо байна шүү, но тэрэ үбшэн хүн, тиимэ номоо гээд. Передержка гэжэ. Тэндэ тэрэ обсерватор соо байгаад, хүндэ шэнээр гээд ондоо хүнүүдтэ үгэхэ болохо. Баһа арбан үдэр соо байха. Ну, неделю гаран. Долоо хоног. Долоонһаа чуть больше. Ну, долоо можно. Тиигээд тэрэ, если, не дай бог, тэрэ номдо какой-то үбшэн хүн бариха даа, тэрэ долоон хоног соо тэрэ гоё болохо гэжэ тиимэ юм бии. Тиигээд энэ музей, номой санмнай гэжэ ажалаа альханаар хэжэ эхилээ. Тиигээд энэ театрнууднай хаагдаад байна. Тэрэ осоогоо ехэ ажалаа хээд, тэрэ репетици, тэрэ дуу юумэ шэжэлдээн, тэрэ премьер юумэ тоже тэрэмнай олон хүн сцена дээрэ гараад, олоороо массовка юумэ, тэрэ тиимэ юумэ тоже запрет байна. Тиигээд гээд хабаахал байгаад, тэрэ сцена юумэ, репетици юумэ хээд, тиигээд ажалаа хэнэ лэ даа. А тиихэдэ мүнөө тэдэ энэ хабарһаан хойшо театр юумэнай хүдэлөөгүй байна шүү. Тиихэдэ ехэ уйдхартай байна гэжэ хэлээд алдуу болохогүй. Мүнөө намар театрай нээгдэхэ үдэрынь одоо хэзээшье ерээ гээд лэ, хүнүүднай одоо дүүрэн ерэхэ ёһотой байгаа гэжэ һананам. Ну, иигээд шэбшэхэдэ энэ онлайн, интернет юумэ соо харахада, һайн ааб даа, тэрэмнай тоже нужно. Но хуу иигээд бэе дундаа зугаалха, бэе бэеэ хараха, иигээд, допустим, тэрэ театр соо вживую иигээд байна, харахада иигээд һонин байна, тэрэ музей юумэ ошоходо, или телевизорээр, интернетээр харахада совсем ондоо юм. А энэ скульптура, картина иигээд хажуудань ошоод, иигээд хараад, иигээд тэрэнэй ещё аура байна хим, тэрэнь иигээд прочувствовать гэжэ, тэрэнь всё равно, тэрэнь мүнөө манай арад зомнай тэрэндээ как соскучились гэнэ ородоор хэлэхэдэ. Тиигээд, ну, һанагдаад байна. Һанагдаад байна. Тэрэ иигээд гэнтэ нээгдэхэдэ олон хүн ерэхэ гэжэ всё равно тэрэниие план табинагүй, хуу альхан альханаар, наверное, яахаб даа. Прям иигээд хуу дүүрэн иигээд битком хуу гилжэ ерэхэ гэжэ, тэрэ тиимэ неправда будет, ерэхэ хүнүүдтэ. Но постепенно, альхан альханаар иигээд ажал баһа хубарилдаад ерэхэ ааб даа. Хубарилдаад ерэхэ. Тэрэ айгдаад байна хим хүн. Иигээд гэнтэ иигээд хүнэгдээ гээд. Мүнөө ондоо нүгөө регионууд соо харахада, тэрэ соседние регионы, тэрэ местами нээгдээд байна, тэрэ кинотеатр юумэ, тэрэ иигээд опрос юумэ хэхэдэ, звонишь, харахада, гү лэ, хуу дүүрэн ерэхэ, ерэнэгүй, уран хэдэлэг. Нэгэ бага баханаар тэрэ ерэнэ гэнэ. Үсөөгөөр. Үсөөгөөр, всё равно энэ мнительный процент людей байна хим, олон. Олон байгаа тээ. Ну и всё равно правила, тэрэ осторожности, предосторожности, хүгшэн хүнүүд зайхагүй, ябахагүй гэжэ, тэрэ хуу всё равно тиимэ ёһотой хим. За, тиигээд мүнөө хоёрдохи асуудалда ороод, энэ үндэһэн проектнүүднай энэ халдуурта үбшэнэй үедэ ажалынь хэр ябажа байна, ямар барилга юумэ боложо байна, тиигээд түсэбүүднай ямар саашаа байна? Мүнөө үндэһэн проектнай, энэ национальный проект гэжэ, «Культура» ородоор. Тэрэмнай нёдондо жэлэй, 19 жэлэй эхилээ. 2019 жэлээ ехэ һайнаар үнгэргөө гэжэ һананаб. Энэ мүнөө үдэрнүүд соо манда Москваһаа тэрэ соёлой яаманай, Россиин соёлой яаманай талаар манда журналистнууд ерээ, олон хүнүүд. Манай Буряад уласнай, Буряад, Республика Бурятиямнай по России признана как одна из лучших практик гэжэ по реализации национального проекта. Тэрэ дүрбэн регион России выбрали. Тиигээд манда эльгээгээ тэрэ СМИ, средства массовой информации, журналистнууд. Манай гурба-дүрбэн үдэр соо манай хуу тэрэ номой сан, соёлой байшан юумээр ябажа, ябажа, хуу снимагаад хараад, тиигээд мүнөө энэ абаар энэ гарахаб даа телевизор юумээр. Иигээд ехэ һайнаар 2019 жэлээ иигээд тэрэнээ шадамараар хээд гэжэ манда тиижэ хэлэнэ лэ даа. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, энэ жэл, 20-дохи жэлдэ баһа тэрэ үндэһэнэй проектнүүднай саашаа мүнгэ юумэниинь бага болоогүй, тэрэнь хуу үлэгдөө. Тэрэ соглашени юумээрээ хуу тэрэнь бэшэгдэн, нёдондо декабрь, январь юумэ соо тэрэнь бэшэһэн юумэмнай хуу үлөө. Тиигээд энэ жэлдэ ганса тэрэ соёлой байшангууд, дома культуры в сёлах, тэндэмнай 62 миллион үгөөд байна манда. Тэрэ 14 аймаг соо хэрэглэгдэхэ, капремонт гэжэ. Саашань хэлэхэдэ, хүүгэдэй соёлой һургуулинууд гэжэ, тэндэ 15 миллион түхэриг манда ерээд байна. Тэрэнээ манай, бидэ энэ манай колледж искусствада 10 миллиондо тэрэ оборудование, музыкальное оборудование абаад байнабди. И хоёр аймаг, нэгэ городой аймаг, нэгэ хүдөө аймаг гэжэ, тэрэ Заиграй и Северобайкальск гэжэ, город Северобайкальск. Тэндэ 4 гаран миллион гү, тэрэ юун абагдаад байна, тэрэ музыкальный инструмент. Тиигээд энэ жэлдэ тэрэ номой сан, тэрэ модельный библиотека гэжэ номой сан, 5 миллион ерэхэ. Энэ Улаан-Үдэдэ 113-дахи кварталда тэрэ шэнээр хэрэглэхэ, тэрэ номой сан по современному модельному стандарту гэжэ. Саашань хэлэхэдэ, энэ хүүгэдэй соёлой һургуулинууд, детские школы искусств. Энэ манай гүрэнэй президент Владимир Путин энэ жэлдэ тэрэ послание гэжэ зарлиг хүргөө манда, ну, хуу бултада. Манай соёлой талаар, тэрэ арад зомнай тэрэ культурное просвещение, тэрэ культура поведения гэжэ, чтобы тэрэ хуу тэрэмнай саашань гээд хэрэглэхэ гэжэ, һайн байха гэжэ лэ, тэрэ хаанаа эхилнэ, тэрэ багаһаа эхилнэ юм, тэрэ һургуулиин возрастһаа гээд, хүүгэднай тэрэ альхан альханаар тэрэнээ поглощаться должны. Тиихэдэ тэрэ детские школы искусств, школы искусств модернизация гэжэ тэрэ указ байна. Тиигээд энэ жэлдэ манда 25 миллион түхэриг Россиһаа ерээд байна. Тэрэмнай хоёр, город Северобайкальск и город Нижнеангарск. Тэрэ хоёрто тэрэ 25 миллионнай, тэрэ хоёр ехэ, тэрэ хоёр детская школа искусствнай модернизация болоод байна. Уже дүүржэ байна. Тиигээд саашань, нүгөө жэлдэ, 21 жэлдэ баһа тэрэ программаар тэрэ, мүнөө уже манай гурбан заявкамнай подтверждениедэ ороод байна, мүнгэн табигдаад байна тэрэмнай. Тиигээд саашань, нүгөө жэлдэ тэрэ соёлой байшан, дома культуры, тэндэмнай тоже 15 объект капремонт тоже орогдоод байна. Модельная библиотека нээгдэхэ. Энэ манай Минсельхозой талаар программа бии, современный облик сельских территорий, комплексное развитие сельских территорий гэжэ тэрэ программаар мүнөө энэ жэлдэ бидэ хоёр аймагта, Түнхэн и Кабанск аймагта хоёр соёлой байшан ремонтдо ороод байна. Хандала и Хужир гэжэ хотодо. И хоёр автобус абагдаад байна тэрэ клубуудтань. Тиигээд общий дээрэ 20 миллион. Тиигээд саашань, нүгөө жэлдэ манай Захааминай аймаг, Бэшүүрэй аймаг хоёр тэрэ программа соо ороод байна, тэрэ Минсельхозой программа соо. Тэндэмнай 160 миллион тэрэ манай соёлой объектдэ ерэхэнь. Ага, ехэнь тэрэ шэнээр детская школа искусств Бэшүүртэ баригдаха, 44 миллиондо. И Захааминда тэрэ городтон соёлой байшан һэргээгдэхэ. Капитальный ремонт 54 миллиондо. Ехэ тэрэ огромный гэр, здание, тэрэнь хэзээнэй гээд муушаад байна, муудаад байна, тэрэнэй тэрэ мүнгэн ерэхэ. Тиигээд мелко ещё объектнууд бии: библиотека, соёлой байшан, клуб, номой сан, юумэд. Тиигээд 21 ондо так һайнаар тэрэ заявкамнай үгэжэ, тэрэ соёлой яаманда, Россиин соёлой яаманда хөөрэлдэжэ, тэрэнээ үгэжэ, тэрэ проектнуудаа бэшэжэ, тэрэнээ хуу оролдоошоол даа. Тиихэдэ нүгөө жэлнай гээд, энэ үбшэн юумэ болошоходо, всё равно тэрэ мүнгэмнай ерэхэ гэжэ һананабди. Зугаалагдаад байна тэндэ, что тэрэ мүнгэн танда гээд уже соглашение, тэрэ приказнай тэндэ уже бэлэн болоод байна. Тиигээд тэрэ 15 соёлой байшан һэргээгдэхэ, гурбан детская школа искусств һэргээгдэхэ, тэрэ Минсельхозой программаар табан объект манда хэгдэхэ. Тиигээд тэрэнээн бэшэ, тэрэ опять тэрэ музыкальные инструменты, оснащение гэжэ тэрэнээ всё равно мелкоёор ещё бии л даа. А тиихэдэ мүнөө энэ музыкальный инструмент гэдэг, тэрэнь манай Россиин нютагта хүлээн, Ородой Холбоото Уласта хүлээн болоно производство? Тиимэ. Манай нютаг соо, нютагай инструмент. Манай тэрэ Россиин гүрэнэй мүнгэн ерэхэдэ, тэрэ правительство, тэрэ яаманһаа, ондоо яаманһаа, это, будь то Минкультура или Минобр, тэрэ мүнгэ эльгээхэдэ, манда условиятнай юумэн өөрын юу ябаха гэдэг гэжэ, Россиин производство. Россиин хубилдаан, үйлэдбэрилүүлһэн багажа байхатай, инструмент байхатай. Тиимэ. Тиигээд тэрэ мүнгэмнай манда нютаг дээрэ үлэнэ ха юм. Тиимэ. Тиигээд тэрэ завод соо тэрэ юумэ болоо, музыкальный инструмент гэдэг производствомнай баһа хүл дээрэ гарана. Тиимэ, тиимэ. А, тиигээд хуу холбоотой. Холбоотой. Но ехэ һайн байна. Тиигээд ехэ һонин юумэ хэлэбэт, энэ хүдөө ажахын, Министерство сельского хозяйства гэдэг, хүдөө ажахын юумэнэй баһа тэрэ соёлоо мартаагүй, соёлдоо гээд баһа мүнгэ һомолжо байна гэжэ анхан түрүүн дуулажа байнам. Тиигээд манай радио шагнагшад баһа зэргэмнай анхан түрүүн дуулажа байгаа. Тиигээд хүдөө ажахын гээшэндэ ганса үхэр мал бэшэ, баһа соёлой байшан юумэ болоно гү даа. Тиимэ, шэнэ юумэ, программа бии болоо энэ жэлэй. Современный облик сельских территорий. Тэрэмнай, тэрэн соо ороходо, тэрэ манай тэрэ селонууд байна, хотонууд, сельское поселение, аймагнай, районнай заявка бэшэнэ, проект бэшэнэ. Допустим, энэ село, допустим, ямар даа село. Тэндэ комплексный проект хэнэ. Ганса нэгэ һургуули, всё гээд байхагүй. А тэрэнэй гээд энэ село соомнай юумэ муудаад байна гээд, клуб, спортплощадка, там, харгы, автотранспорт гээд, Может быть, образованческая, тэрэ, ну, һургуулиин пристрой, тэрэнэй гээд проект хээд, тэрэ проект мүнгэн ерээ хадаа, тэрэ проектээ реализациядань оруулаа хадамнай, энэ хотодомнай саашаа хуу тэрэ инфраструктура юумэмнай һайн болоод, тиигээд саашаа как бы поменяется облик села гэжэ. Аха. Тиигээд хуу тэрэ ажалтай болохо, тэрэ юумэн условия созданы будут, тэрэ качественные, современные условия. Тиигээд тиимэ тэрэ подпроект байна тэрэ Минсельхозой. Тиигээд тэрэн соо тэрэ манай хуу энэ конкуренци болоно олон министерствонууднай, тиигээд өөрөө ажалладаг хүдөө хуу зугаалжа, тэрэ проект соо орогты, заявкамнай бэлдэгты, бэшэгты гэжэ тэрэ түлхинэбди даа. Тиигээд түлхэдөө энэ образованиин түлхинэ, манай культурын түлхинэ, тэрэ транспорт, тэрэ Минспорт, спорт, иимэ хуу түлхинэ ха юм. Тиигээд нэгэ иигээд совместный проект болгоод, тиигээд мүнөө хэлэнэ ха юм, Закаменскада тэрэ манай талаар тэрэ мүнгэн ерэхэ. Тэрэмнай проектээр тэрэ манай талаар тэрэ орно. А общий дээрээ тэндэнь и спортплощадка бии, и там электролинии, или там благоустройство гэжэ тэрэмнай хуу оролсоод байна. Тиихэдэ тэрэ нэгэ ехэ крупный проект болоод, тэрэмнай и бидэ тэрэн соо оролдонод орохо юм лэ. Тиихэдэ ехэ һайн байна. За, тиигээд саашань мүнөө проект гээд, мүнөө театр «Байкал» байна гү даа, манай буряад нютагай бахархал гээд хэлээд алдуу болохогүй. Тиигээд тэрэ мүнөө театр «Байкалнай» бариаднай өөрын байшангүй байна. Тэрэ мүнөө байшамнай баригдаха гэжэ проектнай юумэ болжо байна. Тэрэ проектнай мүнөө хэлэхэдэ, тэрэ газарынь бэлдээтэй, бэлэн байна. Проектынь бэлэн болоод байна. Мүнөө экспертиза гаража байна. Тэрэ хуу тоологдоһон, хуу тэрэ рабочая документация мүн хуу бэлэн. Особенно юумэ байхаб, ямар помещение, какие площадки, комнаты, кабинеты, хуу тэрэнь тоологдоһон, хуу бэшэгдэһэн, ямар оборудование байхаб, тэрэ сцена, сценическая, там, музыкальная, хуу тэрэнь хуу бии. Тиигээд энэ программа соомнай, энэ мүнөө пандемия, коронавирус гэжэ үбшэн болоходо, тэрэмнай соомнай саашаа болоод байна. Энэ ехэ крупный тэрэ проект пока энэ жэлдэ иигээд болюулаад байна. Тиигээд мүнөө, нүгөө жэлынь тиигээд тэрэнэй саашань, надеемся, что тэрэмнай саашаа ябахабди. Тэрэ хуу проектмнай хуу бэлэн ха юм. Дальневосточный субсидия гэжэ, тэрэн соо саашань тэрэмнай мүнгэн ерэхэдэнь, тэрэн соо оруулха гэжэ оролдохобди. Тэрэмнай хуу манай глава хэдыдэр хуу согласовано, хуу тэрэ полностью хуу расчётмнай хуу бэлэн ха юм. Тиигээд саашань ещё хоёрдохи, второй путь гэжэ, тэрэ инвестор гэжэ байна. Тэрэ проект юумэндэ бидэ хуу Москва юумэ эльгээгээд байнабди. Тэрэ, это государственно-частное партнёрство гэжэ есть направление, тэрээгүүр тэрэ инвесторнууднай мүнөө тэрэниие хаража байна, тэрэ несколько вариантов эльгээгээбди тэрэ разным тэрэ инвесторам. Тэдэнэй хараад, тиигээд аль нэгэниинь, если заинтересуется, мүнөө манда, Буряад уластамнай тэрэ Ледовый дворец, тэрэ центр ядерной медицины гэжэ тэрэ инвесторнууд барижа байна ха юм, өөрын мүнгөөр. Тиигээд манай тэрэ «Байкал», тэрэ руу тиигээд тоже үгөөд байнабди. Тиихэдэ возможно тэндэнь мүнгэ ерэхэ. Тэрэ инвесторнууднай тэрэ өөрын талаар тэрэ мүнгэ оруулаад, һүүлдэнь саашань тэрэ 5, 6, 10 жэл соо тэрэ альханаар тэрэнь гэдэргээ ерэхэ, тэрэ гүрэнөөр компенсироваться болохо юм. За, за, тиигээд саашань хэлээд, мүнөө хабар тантай уулзахада, энэ кинозалнууд бүлэ нээгдээ гэжэ хэлээ бэлэйт. Тиигээд энэ мүнөө кинозалнууднай хэр хүдэлжэ байгааб, тиигээд саашанхаар кинозалнууднай баригдаха гү, вот. Тэрэ ехэ һонирхолтой байна. Эндэ хүүгэд бага наһандаа манай хуу бултандаа соёлой байшан соо кинодо ошодог байгаа юм, тиигээд мүнөөнэй оршон үеын хүдөө нютагай багшуулнай юумэ кинодо орохо аргатай байха гү гэжэ. Мүнөө энэ жэлдэ, 2019 ондо манай Буряад уластамнай юһэн кинозал хэгдээ. Хэгдээ гэжэ тэрэмнай тэрэ соёлой байшан соо тэрэ зал или отдельное здание, отдельный байшан тэндэ встраиваться болоно юм. Тэрэмнай тэрэ экран, хуу аппаратура юумэн ерэнэ. Тиигээд нэгэ кинозалда 5 миллион түхэриг ерэнэ. Тэрэ дагта ялхан мүнгэн юм. Юһэн кинозалнай манай гүрэнэй тэрэ Яруунын, Кабанск, Хэжэнгын, Северобайкальск, Улаан-Үдэ хот, это олон тэрэмнай гээд баригдаа, хэгдээд байна. Тиигээд абаар энэ конце года, декабрь, энэ шэнэ жэл болоходо, январь, тэрэмнай нээгдээд, хүүд гоёор, ехээр ябадаг болоо. Тиигээд сэнгынь хүнгэншэг. Энэ манай город соомнай олон байна юм, Улаан-Үдэдэмнай кинотеатрнууд, кинозалнууд. Тиигээд тэрэнэй, энэ Улаан-Үдэдэмнай ещё хоёр нээгдээ, тэрэ отдалённый микрорайон, тэрэ Аэропорт и тэрэ Дивизионный. Станция Дивизионная гэдэг, а? Тиишээ, аха, тиигээд тэндэмнай тэрэ большой пласт населения байна юм. Аха. Тиигээд сэнгынь 100 соо болоо, хүнгэн, энэ, аха, ехэ манай городой кинозалнуудаань. Тиигээд һайнаар хүүд ябаа. Аймагуудаар тоже гээд харахада, статистика гээд, посещение, отчёт юумэ харахада гээд, ехээр хүүд ябадаг болоо. Тиигээд мүнөө гээд энэ сагта, энэ пандеми хэлэхэдэ, мүнөө гээд запрет гээд хаагдаһан. Тиигээд саашань тэрэмнай бараг болоходо нээгдээд, хүүднай ябажа эхилхэ ааб даа гээд. Энэ урайн гээд Совет гүрэндэ, это, тиимэ кинозалнууд байгаа юм, хүүд ябадаг байгаа. Тэрэ по типу того гээд, тэрэмнай гээд саашаа ябаха гэжэ тиимэ, ну, такая задумка. А, за. Һайн даа, хүндэтэ радио шагнагшад, бидэ мүнөө Буряад уласай соёлой яаманай сайдай орлогшо Будаев Леонид Борисовичтай уулзаабди. Һайн даа, баяртай. Баяртай.